Tuhan sipardenggan basa. Ala asi dohot holongna do boi hita marhahipason sahat tu tingki on. Nang amanta raja, inanta soripada, tarlumobi di angka hulahulanta saluhutna. Na mangalangka do nasida sian tonga ni bagasna, sehat do sahat tu tingki on. Nang hamu pe hasuhuton, sehat do dijumpa hami saluhutna. On do di hamu hasuhuton. Gokhon do sijalo, joujou do sialusan. Di joujou muna nunga ro hami saluhutna, tarlumobi di angka hulahula. Na bosur hami marsipanganon, sagat marlompan, sombu uas nami dibahen hamu minum aek sitio-tio. Asi ma Tuhanta, songon i di paha do roha nami. Bagot na marhalto ma na di bagasan joloan. Horas ma hami manganhon, amanta raja, inanta soripada, tarlumobi di angka hulahulanta. Tu gabena ma hamu na mangalean. Emma tutu. Dia do lalakna, dia do raja, dia do hatana, dia do na nidokna hata sipanganon i, amang. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Di dok raja na bosur marsipanganon. Sebuah mula ni masih itu, gua bisa gua nana suton, tang nabo, begitu mangan, jala sagat marlompan. Alai i dope na boi tarpatupa hami, sianggit, ma tutu, tu angka na ro, hami hasuhuton. Raja ni dongan sahuta nami, tulang nami, hulahula nami saluhutna. Hidup raja, nak ni. Sani nang na mera sinulukmu, asa masih paham, kita masih sunan, masih hidup kita. Oh, na pecah do. Na pecah do hape. Titi mana di sofa, guna. Ija nama. Ingat. Emma tutu. Na ija nama ni. Dia ma hatana, dia ma. Ih, do. Raja di Hata sigabegabe do raja ni dongan sahuta. Mauliate ma. Ih, dia na pecah. Asa marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni na hundul, sidongan na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkas ma uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, tangkas ma mamora. Sigabegabe sihoras-horas. Paboa hamu ma. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, di na mangkatai ma tutu di gabe. Ih, do kan na pecah do kan. Pecah do kan. Siangkup sona uju. Mamer ma ni. Ih, do na pecah. Asa tangkas ma nyaji pulo, tangkas ma hita na mamora, tangkas ma hita nang di angka na mamora, asa tangkas ma hami tutu di na marboaboa, hata sigabegabe, sihoras-horas. Toho tutu di ari-ari na salpu di angka na masa nuaeng on. Amanami, nunga parjolo dialap Tuhan i. Alai ala ni situasi angka na nuaeng on, ndang boi pada saat i dibahen hami songon adatna, na laho pasangaphon angka adat nami tu tulang nami, tu hulahula nami saluhutna, songon i raja ni dongan sahuta. Jadi di jomma pasahaton nami songon ulaon adat parsaurmatuaon ni amanami, tu angka holong ni tulang nami, tu angka hulahula nami saluhutna. I ma hatana i, sigabegabe, hata sihoras-horas. Raja ni dongan sahuta. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Di na mangguling ari do tutu amanta na saur matua sian tonga ni bagas on. Ya. Saur matua sada na tuatua tutu, songon na ma tu dongan na tuatua, tarlumobi ma tu angka hulahula, nang amanta raja, inanta soripada. Alai ala ni partingkian, di angka na masa di hita on, dao ma sian hita gabe marsadasada i. Tu joloan ni ari on. Tung pe tutu sonari maria raja, na laho mambahen adatna on tu ari sogot. Sian dongan sahuta, mauliate ma dohonon nami, ala boi dibahen hamuna. Ro angka pinompar ni na tuatua i saluhutna, dison do hamuna marhahaanggi. Asa dohonon nami do di hamuna na marhahaanggi. Balintang ma pagabe tumandakhon sitadoan. Arimuna gabe, ala denggan do hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Nang songon i di pinompar ni na tuatua, na saur matua, na parjolo tapataru ala ni partingkian. Bila tingko ma hujur i tobing tapian. Di dia pe maringanan angka pinompar ni na tuatua i. Disi ma dapotan angka parsaulian panggabean. Emma tutu. On pe di ulaonmuna, patorang hamu ma jala dijalo hamu ma tu angka hulahulanta saluhutna. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Parjolo ma jo buat hami konsep ni na tutu na sama tu raja ni dongan sahuta. Gabe ma, patorang hamu. Mauliate ma. Jadi, sian hamu raja ni dongan sahuta nami, tulang nami Raja Guguk, hulahula nami Silaen, saluhutna ma hamu angka holong ni tulang nami, dohot angka na naeng tangkas dison, molo tarsongon konsep na laho siulahononta marsogot tarsongon on ma direncanaon hami. Parjolo ma sian huria Gereja Katolik Jalan Pahlawan jam 10. Dung i hugora hami ma asa mandok hata rap dohot tulang Raja Guguk, hulahula Silaen, suang songon i raja ni dongan sahuta, laho angka pasahatonna hombar tu angka adatta. Lanjut muse tusi, masuk ma hata huhuasi sian paidua ni suhut. Baru manjaha jujur ngolu. Dilanjuthon ma muse mambuat tua ni gondang ma jo hami satongkin di ulaon di marsogot. Dung sidung antara Antara tua ni gondang masuk ma tu antara. Di hurang nami ma tulang Rajagukguk. Ajo lo mambuat tua ni gondang di ma. Hulahula Silaen. Dung sidung i muse bona tulang Sianturi, bona ni ari Silaen, Silalahi, tulang rorobot Sitorus. Dung sidung i muse hupasahat hami ma mandok hata tu hulahula na marhahamaranggi, Siregar, Sirait, Manungkalit, Pardede, Rajagukguk. Jala di hulahula na marhahamaranggi, pangidoan nami molo boi sahali masuk. Dung sidung hulahula na marhahamaranggi, jouon nami ma mandok hata hulahula naposo, Siahaan, Gultom, Sinaga. Dung sidung hulahula naposo, hugora hami ma muse mandok hata hulahula ni pahompu, Manihuruk dohot Siahaan. Dung sidung hirahira hulahula sian pahompu hutaksir hami, mungkin waktuna ma marsipanganon, ia mangalap gogo, marsipanganon hutaksir hami sekitar jam 1.30. Dung sidung marsipanganon di angka na so sahat dope angka sipasahaton, hugora hami ma muse simatua ni boru, Sianturi, Sinaga, Sianturi, Sitorus, Siahaan, Rajagukguk. Baru ma masuk ma muse angka pungupunguan. Dung sidung angka pungupunguan paampuhon ma, mardos ni roha ma dohot tulang Rajagukguk dohot hulahula Silaen. Na laho paampuhon dohot, jala dison ma annon na laho sipasahaton nami songon somba ni uhum nami tu tulang Rajagukguk dohot hulahula Silaen, songon i dohot raja ni dongan sahuta. Baru pinasahat ma tu pangula ni huria. Songon i ma konsep na boi tarbaen hami. Alai adong lehonon molo tarsongon ulos. Ulos sian tulang dohot hulahula ndang hubatas hami. Alai sian bona tulang sahat tu hulahula ni pahompu. Piga, piga bulung do? Sian bona tulang sahat tu ginjang onom lembar ma, alai molo hulahula sian pahompu tolu. Tarsongon i ma na boi hubaen hami, tarsongon konsep ni ulos tadi, na tolu. Oke, pasahat hami ma tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Jadi. Pariban ra do, memang aku cuma tunggu. Aku sih tunggu. Tiba-tiba boru, orang angga lemol pariban, lupa memang aku orang angga. Aturan baru, anu, senior. Dung kamu apa di? Pariban. Memang kan tadi orang kan pariban. Pariban nama Arsilan. Pariban nama Arsilan. Jadi, Mak, nunga tung singkop alai songon on ma sian pangidoan dongan sahuta. Otik nai, Amang, ala baen on ro musik. Boha do, doktor mangalap jambar do, na kita pala mutar bege. Boha do, Inang? Oh, mauliate ma, ademu raja ni Mas Bang. Tingkos ma i doktor mangalap jambar ma, di rentana i loni. Jala dung marsipanganon hita di angka jambar na so sahat dope on di tingki na marsipanganon ma pasahaton nami tu angka hasahatanna. Gabe jala mora. Jadi, nunga tung singkop sian dongan sahuta angka paniroion. Songon i ma paniroion nami jala hata saur-saur. Nangkin i ma hudokkon ale udan mokku ma muse. Balintang ma pagabe nang hita buka-buka. Arimu do gabe. Ala denggan do hamu masipaolo-oloan. Gabe. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga dirangrangi hamu do tasogot sahat ma tu panggabean sahat ma tu panghorasan. Oke, paniroion ma paniroion sian angka hulahulanta. Songon i ma sian dongan sahuta, mauliate. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Songon ma tutu songon i dohonon ni natua-tua, binuat na bulu-bulu, satu per dua jari. Songon ma hamu na mardongan, raja ni dongan sahuta, na olo manuturi jala na olo mangajari. Mauliate di hamu raja ni dongan sahuta nami. Oke, bagi nami na, panuturi, sian hamu tulang nami, raja bulu. Mauliate di Tuhanta, mauliate di hamu. Terus, sono, pura. Amang boru nami, kamera. Amang boru yang saya bere dohot bere nami. Nangkin, jadi lima tujuh si anu, manise, dongan sahuta manise. Didok hamu, pangidoan muna nangkin, molo sada pe manuturi, sada manise sian tulang dohot hulahula. Nunga pangidoanmuna. Jala sarat do i sian natua-tua ni huta. Tung tingkos do hatiti orat di bungkulan ni ruma. Sai papintoran do natua-tua ni huta ala ni situasi saonari. Ala ni alam dohot iklim. Boha, amangboru. Jolo masirenggetan mardos ni tahi hami dohot simatuamuna i ma paranami on. Elegan tutur hami dohot ni tahi. Manang adong pangidoanmi, sude do angka hula-hulami mangalean hata panuturion? Aduh, cakap ma tulang ate. Jadi, molo di angka panuturion, sude do hamu tulang nami, dohot hula-hula nami. Molo di na laho pakuhon, dohot di na laho manuturi ulaonta, borngin on do. Pangidoan nami mardos ni roha. Songon i ma nian tulang nami di jabu. Gabe ma jala horas, na manulingkiti do ahu. Asa sude angka natua-tua mamboto angka tugasna be sesuai do horong ni parhula-hulaonmuna nangkin. Mauliate ma. Ianggo ulaonta sadari on manang di na pajumpang hita di pogu ni alamanmuna on. Marria raja. Boasa marria? Adong ulaon ni raja, i ma na pinaboa nangkin amangboru, di tingki na salpu, nunga marujung ngolu ni bere nami amongmuna. Natua-tua sian tonga ni bagasmuna, alai ala ni situasi dohot kondisi, masa ni angka panahit nuaeng, digoari Covid. Tung tingkos do hata ni natua-tua, pasangapon natoras, jala nunga parjolo i didok Tuhanta di patik palimahon i, ingkon pasangapon natoras. Didok natua-tua, molo marujung ngolu ni sada ama, paboa tu tulangna. Molo borhat matua dolok sada ina, jou hula-hulana. Hape da saguguk ma tulang ni berenami, amangmi, angka amangboru. Di hamu berenami dohot di berenami. Tongtong do sosohononnami. Mauliate ma, nunga dibaen hamu laho pasangap natorasmuna i. Aha ma i? Mangulahon adat. Di na marujung ngolu ibana. Adat dia ma i? Adat na nihuttonna, na niteanna, dohot na ninemehonna tu hamu. Marsogot, didok rencanamuna, dipaboa hamu tu angka raja ni dongan sahuta, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni sude hula-hula, dohot ale-ale na tondongmuna pe. Tontu adopanmuna ma nasida songon adat na jinalomuna sian angka ompunta, adat na pinangke ni amangboru manang berenami na ina, adat na nihuttonmuna, na ninemehonna tu hamu. Alani i, dohononnami ma tu hamuna. Sai dipaloas Tuhanta ma hipas-hipas hamu sude. Songon i nang hita, horong ni hula-hula, dongan sahuta, sude tahe na mangkaholongi dohot na hinaholongan ni rohamuna. Hita na pungu on dohot na naeng ro dope marsogot nang saduana. Adong naeng tiruannami tu hamu. Ia ulos siboanon ni tulang dohot hula-hula, ndang dibatasi hamu. Annon, baen hamu ma damang boru, sungkun mangalusi. Di na di Ompu Vincent na gabe i. Mardomu tusi do nang siboanonnami marsogot ulos naeng pahorbangonnami tu angka pinomparna. Songon i nang tu angka anggina dohot ibotona, ai tulangna do hami. Mauliate ma. Jadi, nangkin, nunga hujalo hami tudu-tudu ni sipanganon. Ia humeme ma ho, bereng ho tahe nangkin amangboru. Hudok tolu hali nangkin, adatmi do ulahononmu. Husangka do di bagasan rohangkon, na taihutton i, na taulahon na saleleng on dibaen ho. Ianggo mangadopi na pinasahatmi nangkin, hami holan mangadopi sajo do. Alai. Tabo do lapok merek parengkel amangboru. Jadi tolong tudu-tudu ni sipanganon i. Tohuan do dorangku. Tole manang masiak kusan i. Ninna rohangku. Ianggo marsogot tung tingkos do pasahatonmu di bagasan rohami. On ma, Bertus, nga mate haham Sibilon. Dohot tu borum. Tu helam. Sotung dibaen, gabe hami mangkalluk holi-holi ni juhut na binuatmi. Dapotan ni atusi do, Amang. Sungkun angka bapatuami, bapauda parnegeri lama disi do ni berenami i. Ha? Molo didok tulang bona, disi sibukna, disi huling-hulingna. Songon i ma nang tu angka simatuamuna, tu angka hula-hulamuna. Ala hata maniroi do hata on. Na paduahon. Di tingki parmonding ni namborungku na hinan, ni namborunami boru Silaen. Tung sangap do angka raja dibaen hamu. Tung sangap do angka dongan sahuta. Las roha ni angka boru. Timbo sian i ma marsogot. Ai tangkas huboto. Berenami amanta Sibilon, Ompu Vincent i, sipamungka do. Sotung di bagasan roha, ale Bertus. Formalitas nama on, adat nama on, patuduhon na pinungka ni amongmu berenami. Bolak haumana, torop pinahanna, gok masna dibaen. I ma na nidohononku, ala maniroi do ahu, sotung diparso hamu basa-basa ni Tuhanta. Yang kecap udah nih. Gurumu dulu, gurumu. Iya. Ahirna pasangap nami hamu, pasangap ma natorasmu. Las roha ni sude hula-hula. Las roha ni angka dongan sahuta. Las roha ni angka tondong dohot ale-ale. Tanggung di pamula ni huria. Gimana mana? Kita ada muda. Kita pengen makan ya, kalau tuh dia udah. Ya, apa bedanya? Ngabe. Sementara semuanya macam nama ngori nangis. Ora, teman pulang. Buat apa nih, nomor tiga nanti hula-hula nami. Besok pagi. Tanya lah, jam berapa? Iya, berapa harus dari orang itu? Belum tahu. Dales orang. Mau ya? Masa nggak dapat makan buah? Apa? Ah, dua untuk makan tadi. Dua untuk makan nggak ada, dua untuk makan. Padahal itu sih dua kali itu. Iya, kebetulan kawan kami, oh, belum. Mauliate ma di sungkun-sungkun ni hula-hula nami na kecilan. Anggo apala hula-hula di pabulung-bulung, ro do di ari marsogot. Molo ro na tidak terpaksa hami dan Hula-hula nami Silaen di diri. Jadi, begitu juga, latih nanti nama, nama orang tua, nama anak ni. Ala di Samudo, dengan itu, buat sama kami, anak boleh. Jadi itu Mungkin mau pulang apa? Belanja. Itu dia bantu-bantu pun. Iya, ketemu di keluarga, di rumah tangga, di kita. Tapi ada juga ada di komunitas kami. Iya. Ku telepon nanti. Nanti ku telepon. Iya. Tu bona tulang nami Sianturi. Parjolo amang boru sungkunon nami do, roro sogo sitop, sitop pulu, ima jolo. Cuma berusaha. Mauliate hamu bona tulang nami Sianturi. Sada do hamu di hami tulang nami Sianturi, molo tung na di tingki on pe na mangadopi sada do di hamu tulang nami Sianturi. Ya, amang boru. Bona songkan, bona tulang Sianturi. Sitolopi na uli sitolopi na denggan do hami di angka ulaon, amang boru nami, songon i ma hata sian bona tulang, mauliate. Mauliate tulang nami Sianturi. Pasahat hami ma partingkian on tu bona ni ari Silalahi. Jadi, mauliate ma di hamuna pahompu nami. Mauliate. Gora-gora tu bona ni arimuna Silalahi ate. Jadi, anggo tertib acara na binoanmuna i, na pinatupamuna i, nunga hira-hira singkop i. Alai tong do marpanungkun au songon bona tulangmuna i. Ya, tulang. Boha tu dongan tubunami. Mauliate ma di hamu bona ni arinami Silalahi. Anggo boa-boa i pasahat hami do tulang. Alai ro tulang na sian Bona Pasogit mandok, dohot hamu ma dongan tubunami na di huta i, sada ma i na tulang nami na sian Bona Pasogit do tulang. Gabe jala horas. Jadi molo pinaihut-ihut nangkin songon tertib acara, dibuka ma i jam 10 ate. Olo, tulang, jam 10 ma dimulai. Dung i, dung sae annon sude sahat tu hula-hula ni pahompu, i pe asa marsipanganon. I do nangkin hamu ro de. Pikiran di tertib acara, molo boi sebelum sampai sudah, mamereng tingki di gedung ni acara sama tulang, songon i ma. I do, berarti dang pape. Jam i ate dungkon sahat tu simatua ni pahompu. Nang na gabe jam i na. Mauliate ma, i do laho tangkas hami. Asa huboto hami na mangaradehon waktunami. Songon i na mulai hami pe, onom bona kita ya mangguru. Onom ma ulos siap na tulang. I do ate, gabe godang do ulos ni tulang tu hula-hula ate, ape molo bona ni ari nian. Ingkon sahat do tu ginjang tu ompung ni. Sama ujung ngolu, ya, deh. Oh, di na depan apa? Kota anu na tusi. Jadi nunga terlalu ne pomparanna, alai mauliate ma i, godang ai laut dos ni roha, sebenarnya laut. Molo pe tung dungkon hamu onom, mauliate ma, gabe jala horas. Alai parohon hamu sogot bona ni ari ate. Betul lah. Ini soalna on nama terakhir di ulaonmuna nang on ge. Alana hubereng di udanganmuna i angka pinompar ni amangboru pe, ndang adong na mangalap boruna ni ate. Hape gabe do hamu angka pinompar ni amangboruna ni ate. Angka songon i ma. Saya tidak kebetulan ma ada angka pomparan dan atau kada pudi mati tunggu. Ompung na bude. Oh, olo. Mauliate ma. Angka songon i ma musiak hami bona ni ari. Mauliate. Mauliate di hamu tulang nami. Partingkian on pasahat hami ma tulang Bobogo Sitolu. Tatiro hamu hami tulang. Mauliate ma di hamuna. Kuning ya dulu terus dulu kan. Molo pindah ini nanti sama seperti sekarang. Tinggal punya. Nah, itu. Orang ini mudah-mudahan nanti. Putih sawah sih. Nian nunga ro pahompuku ima genteng ni, bisa mamboru nanti. Oh, lu berarti. Jadi makan kita dah hamu, au ma paturan ngorokon dasar ini mau terang usia ada di hamu. Alai aro moti ka mamboru. Baru tulang. Simula kau tu Bona Pasogit songon na manaragi, manarita nasida tu au. Pasutu songon na iror ta pun pasutu mereka sila ina de. Jelas ada saudurut kita masuk kate, amang boru sila. Mudah masuk, tarapa kita. Mau lihat cuma. Pasutu adong bobo mutu dulu kan, songon na tahu di baca ina, di baca pardulu. Dapat dua pun, kata-kata mutong atau lagi tu panggulian dia. Asa tong buat dari dia jam 3 tong. Anak totak, nak gabe, songon na kena ni, jadi masih paimai masuk. Tupe acara masuk, agak rileks, agak longgar pun kita. Adong bere na nama mata sonari yang kami pikir. Baru ulas na kokon na kinoro mate. Tulang. Gabe ma, tapi itu nak muda kami kini yang posisi dan guru nama baru guru di 3 tahun yang lalu. Jadi mau tuh dekat di jihan, saya pada tujuh udah mau bisa nak korong dan guru. Ya kami tuh orang mau kumarkan dulu, gabe jala horas. Kalau itu tuh sampai berapa dulu kumarkan ini. Dasar rumah tua. Ada. Berapa batang emas ini dapat dia? Emas. Emas. Ai, enak pala, pala lu, lu jangan masuk kira mulu na, nggak, kayak lu, aku udah sadar, lu ngomong, kamu serong. Mau tuh habis, serong kan? Kurang lihat, cuma dia mau. Kita bisa tadi. Mau, aku dulu. Nah, uruk na kira ni kenyataan. Memang au ma tulang ni na iulo na hian. Apala ompung ni na iulo na hian ma, tulang na i ma ompungku. Ompung nami ma tinodong. Yo, hamu pe, babuku tutu ba. Di soto kami lagi makan itu rusak kota maju. Alai na huruf nanti songo. Molo na kuala benda hamu. Molo na tu nak tu mana hata tu tu. Pasal hamu buat na uli benda nabi tu mata tu hamu na gagal. Jadi mauliate ma di tulang. Ala songon na rupis di bakkaning ugi hata ni tulang i benda bolong makasi dongan tubu di zona sana masuk tua sana kita langsung mangalusi. Jadi molo tu sodi be mauliate ma di tulang. Parlambang puji-puji na ulun tulang nami, hahurangan nami di saluhut i, apalagi nami. Entong aja di hamu nami pargalamu na, mauliate ma tulang. Gabe jala horas. Nah, turun semua. Jadi, partingkian on pasahat hami ma paniraion tu hula-hula na marhahamaranggi Siregar. Gabe jala horas. Sirai. Gabe jala horas. Manuk kali. Kita diterima jam. Gampang ya. Selesai. Bukan jadi, horas. Mauliate ma, mauliate. Mauliate tulang. Mauliate, panduan saya kami, bla, bla, sama-sama. Sama-sama. Kali. Kami dulu Jadi mauliate ma di suku-suku ni tulang. Anggo buha-buha nami sabotulna tidak. Alai didok tulang i sada do hami dok ma suku-suku ni tulang. Ima di tulang sa juga betul. Ima tulang. Hula-hula na marhahamaranggi. Mauliate tulang. Pasahat hami paniraion tu hula-hula na marhahamaranggi parkiri. Mauliate. Hula-hula na marhahamaranggi Raja Ruku. Banyak orang ini ya. Mauliate tulang. Hula-hula sian pahompu. Hula-hula naposo. Hula-hula naposo tadi. Siahaan. Ipasada ma dohot hula-hula pahompu, gabe jala horas ma sangkami. Mauliate tulang. Hula-hula naposo Gultom. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Partingkian on. Jadi tarsongon on amangboru, nangkin dibaen hamu songon konsep tertib acara di ari marsogot, tangkas do pinaihuti. Dung dibuka pangula ni huria di ari marsogot sian Katolik. Pintor mandok hata didok hamu bona hula-hula. Ima sian horong ni hula-hula saluhut pintor mandok hata sian tulang bona tulang. Dung i pe asa mambuat tua ni gondang didok hamu nangkin. Jadi asa diboto hami do amangboru sian hami hula-hula naposo muna laho mangarade di partingkian di ari marsogot. Ima jo suku-sukuku parjolo, na paduahon amangboru. Na marpanangkasi ma hami nian sada do hami di sude portibi on marga Gultom alai tangkas do i suhut nami ro do marsogot dongan tubu nami ima hula-hula naposo Sitompuk Bulung-bulung. Tarsongon i ma amangboru jala molo ulos onom bulung onom lembar ate amangboru. Sipasahaton nami hula-hula naposo. Jadi tarsongon i ma. Jadi di konsep tertib acara i do nangkin asa tung ondol amangboru. Olo sai dibuka pangula ni huria pintor mandok hata songon i do hutangi nangkin. Jadi boha do marbusa ro jolo olo dibuka pangula ni huria. Dung i pintor marhata huhuasi hamu. Ipe asa mandok hata roha ni angka saluhut mulai sian tulangmuna, hula-hula. Tarsongon i ma amangboru nami. Sian hami hula-hula naposo marhite Simanjuntak. Mauliate ma tulang na burju di panirion muna. Parjolo hualusi ma jolo tarsongon di acara parmasuk di ulaonta di ari marsogot. Manang na hurang ingot do ahu molo tarsongon konsep di ari marsogot parjolo dibuka huria ma. Baru masuk ma tulang. Masuk ma hula-hula silaen, rap masuk ma dohot dongan sahuta, baru marhata huhuasi ma hami disi, baru ma marhata huhuasi molo tarsongon di acara biasa di bagasan, karena di luar tarsongon i do tulang. Marhata huhuasi tarsongon tu pangula ni huria do hami disi mandok mauliate. Tarsongon on amangboru. Nah, tarsongon on amangboru. Ia ulaon on ma na digoari ulaon mangema. Ulaon mangeahi adat na tading. Ala naung saur matua do. Ima amangboru nami sian tonga ni bagasmuna di ari angka naung salpu di bulan naung salpu. Jala di ari marsogot ma patupaonmu adat na gok tu saluhutna. Jadi adong do tarsongon ganti ni ulaon mompo ma di tani rohamu tarsongon i do amangboru. I do tulang. I do. Jadi asa unang gabe songon huli-huli ngasa asa patar do amangboru. I do na hutangkasi hami. I do asa dapot ala ulaon mangema do na digoari di ari marsogot. Iya. Jadi anu sian umum Apa dua, masalah ro do 10 aja deh. Molo, molo gua pasahat hami jala dipasti on ro do di ari marsogot, molo usaha tu patandok kaki selama tulang. Nah, tidak. Mauliate amangboru. Jadi, mauliate ma di hamu tulang nami. Iya. Pasahat hami ma mungkin. Jadi, jala horas. Mauliate, hula-hula naposo Sinaga. Mauliate ma, amangboru. Molo hami marga Sinaga, hula-hula naposo, nunga mangarade hami dison. Na mangulahi sungkun-sungkun ni hula-hulamuna, Gultom do nangkin masalah waktu. Ate. Gabe tulang. Inna muna nangkin, molo boi, atau molo boi. Molo boi. Hula-hula siapa oku. Ba, boi ma saluhutna baru marsipanganon. Dalam artian, jam 1 ma marsipanganon, kan i do nuaeng. Jam 1 tulang. Boha, taker, boi do noni pamasaonmuna di tingki i. Masuk ma non, acara umum ma. Gabe tulang. Baik, kamu garis besarna. Na tapameret 5 menit. Boi do i. Olo, olo. Inna roha nami songon on. Sotung do non ro ma hula-hula naposo. Jam 11. Partingkian na binahenmuna i, hape masuk mandok halak i jam 3. Tiga jam. Hape sogot, tarsongon on. Hula-hula sogot. Gabe tulang. Asa boi do huatur hami. Inna roha songon on ma, Bang. Ate? Bah, mompo. Kebaktian mompo. Mompo tadi koda. Baru masuk ma horong ni tulang, hula-hula. Dohot bona tulang. Bona ni ari. Inna roha. Ba molo boi do dapot di jam 1, nga hebat dia ni. Sudah hebat kali itu. Jadi, dung sae marsipanganon, baru masuk ma molo boi hula-hula naposo, hula-hula na marhahamaranggi, hula-hula naposo, hula-hula pahompu. Alai, parsadaan ma te, Gultom. I do. Parsadaan ma non. Unang betok hita. Bere-bere do hita, masuk hita inna. Ate, sada ma hula-hula na marhahamaranggi, manang lima pe. Sada ma hula-hula naposo, manang lima pe. Sada ma simatua ni boru, hula-hula naposo, hula-hula pahompu. Inna roha, asa boi paling lama jam 5 selesai. Unang sai tadok jam 3. Ai, molo hata do, bere, mandok waktu. Nah, alai melaksanakan pulang. I do non, bere. Oh, ya, itu tulang. Boi do, Bang. Memang molo direncana hami paling lambat jam 5. Pos selesai do non, jala pangidoan nami memang tong do songon na didok tulang i, alai di ari marsogot ma pangidoan nami nian. Dia kan ini masih ada apa, jadi lupa kan, dua lupa, kita songon i ma, alai di masuk ke anak. Tadi hokka, tadi marokka ni. Alai nga pola dibuka tulang mai, mauliate ma tulang. Maksud tulang guru, nga sarupa tulang muna dong hidup kon. Jadi tulang. Jam 10 kayak itu di mana? Tapi masuk jam 3. Jadi. Ini nak maksud. Baca-baca kita, oke? Jadi tulang. Mauliate ma. Molo ulos ono. Molo ulos ono. Pas mai. Wah, sama ono. Nala udah, napa, wah. Kebetulan, ai, pado hutan tani bersama sih. Ulos solong, wah, masa di, masa. Kebetulan polisi ada dua ni dokter. Pertolong dong. Wah, ira, harus tidak, Bang. Ulang karet. Mauliate, tulang di sungkun-sungkun muna, molo ulos solong, mangido mangelek ma hami di hamu, tulang nami. Jala hula-hula naposo, tong ma tong na dohonon nami, onom ma na parjalo hami, on do tingki ni pasahaton muna tu hami. Oh, i do. Mauliate tulang. Mauliate ma. Nga tadi kira? Enggak. Mauliate ma. Oke ma, orang. Balik damang ma saya. Mauliate tulang. Hula-hula. Parsiat, pahompu. Pahompu deh. Hula-hula pahompu. Hula-hula pahompu Manihuruk. Tangat. Oh, ada mulai Manihuruk. Oh, saya ada aja deh. Hula-hula naposo do pinangkikita tu. Oh, orang jalan kali. Hula-hula naposo. Siahaan. Siahaan. Simatua ni boru. Dah, ndang pola sa, ya. Siap. Gabe, ya. Ora maniroi. Siap turi. Situlu bidui. Sap, ya birang di. Buah madar marlopes soni. Bicara hata mamu simatua ni boru. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Pariban. Pariban nami nama anak boru Silaen. Tarsongon i ma na boi tadi parok kami atik bak lobi na hurang tiroi hamu hami raja di nuansa huta songon i tulang nami raja. Songon on nangkin amangboru. Ianggo amangborungki, bere nami, naung saur matua, mauli bulung do sebenarna. Daong ah. Di situasi songon i ma. Matua dulu dope. So marodok-odok dope. Ada titik i. Mauli bulung indang na madisingkangan. Sinaga. I do. Mangema. Nah, hubege nangkin maol hujabarhon hami. Hucoba hami mamingkiri do anggi, didok hamu mangganti ulaon mompo. Tontu tartarimo hamu ulos saput. Bege tulang. Boha paherbangon nami do ulos i marsogot ibaen na ingkon baenon ulaon mompo. Ama. Mangalopin do hami, adong na olo manjalo i, tu tanggurung. Naeng saran nami songon on. Ia pinompar ni namboru i, si Rodang na uli. Amu aduk ko damang. Marsogot sesuai dengan rencana. Ai satu pak bisa jok kalau dora nami. Ai nga botoon hamu ale amang. Manarimoti hinauli hinadenggan ni bere amangboru nami Ompu Vincent Doli dohot namboru boru Silaen i. Dung simpul hamu di jabu di bagas. Di alaman ma hita pajumpang. Pasahatonmuna ma tu pangula ni huria Katolik Santo Joseph. Tabuka ma ulaon i. I pe asa jouonmuna sude hulahulamuna marudutudut. I ma saranku. Songon na so setuju do au ulaon mompo na nidok hamu. Alai molo acara keluarga parmahanion ma i. Annon sian hamu natuatua na tininggalhon ni bere nami amangboru Ompu Vincent i. Ai dison do pe huberek par Negeri Lama. Ai dia anggina ni on bere nami i. Ala bapa uda ma imana. Au do i Ompu Sunggu. Na mangkatai parmahanion ma acara keluarga. Boi ma dohononmu angka hata uli na denggan tu angka gelleng ni amangboru na pe naung matua be nian. Alai patutna do i. Sai masipaingotan do angka na uli na denggan i. Ianggo bapa na jolo songon on do, ianggo oma na jolo, on ma adatna, on ma ulina, on ma dengganna. Boi ma taringotanmuna do i. Dung sahat sauri na pampuhon hata i sae. Tutup tangiang. Bidang do dua bolon tu angka raja ni dongan sahuta, dongan tubu, hulahula, dongan ale. I ma saran nami. Alana gabe maol hupingkiri hami. Boha do baenon nami pasahat ulos saput marsogot. Hami mandok lompiton nami nama ulos i. Sisada jalo ma sude pinomparna. Anakna boruna pinomparna. Pahompuna nininna nonona. Didok amangboru. Setuju do hamu sian Ompu Sunggu kan? Taruhon ma husana. Taruhon ma husana. Tuhanta be Ompu si Vincent Doli. Anggiat be nasida pajumpang di surgo songon i. Adat na i na masago. I do. Nami do. Nami do mangema. Nami do hamu. Di huta manang di balian pe. Arian manang borngin pe. Au jo Ompu Sunggu. Digomgom pudi nami rasa gugur do pinompar ni namboru nami si Rodang na uli. I ma saran nami. Gari on ma tulang amangboru. Jadi i do tulang, mauliate ma di paniroionmuna. Memang di rencana nami pe tong do na laho saputonmuna ulos i. Alai i do di pangkataion nami dohot dongan tubuna di sini non. Teknik acarana i do na hurang pasti hami, di dalan i do di na marria raja mandok tapatangkas orong ni tulang tajolo do ganta songon dia carana. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami, molo tung songon i pe carana na dia ma hami di si tulang. Ganjal orang. Babe. Pat buka mu ma ah. Ngapa andar kuor. Mauliate ma di angka paniroionmuna raja ni dongan sahuta nami, tulang nami, hulahula nami. Sauri ampuhon sae. Hamu angka na so pandok ni hami di angka paniroionmuna. Nunga tung denggan ulaon mardalan. Molo tung songon sungkunsungkun ni tulang nangkaning. Holan na suriba nama tingki i. Mompo i memang di hami dang boi be sada ala dang biasa taulahon di masa tingki on. Jadi mauliate ma di paniroionmuna di tahi dohot dos ni rohanta. Gabe ma disi hami mangidohon paniroion sian tulang nami Raja Guguk. Songon sungkunsungkun ni tulang nangkaning nga tangkas gabe hata ni tulangta Raja Guguk. Jadi pasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Raja Guguk dohot hulahula nami Silaen. Pampuhon i namu. Manauri dohot pampuhon. I na ma ia. Dongan sahuta dope. Jadi mauliate ma. Baru ma. Dorang tu sahat tu tulang Raja Guguk dohot hulahula Silaen, laho manauri dohot pampuhon. Baru. Didok natuatua, lasiak na rata podi panggilingan, ulaon ni raja, tiroan ni raja, suhut do gabe panungkunan. Na singkop nangkining hubege hami. Pola non adong na hurang otikna. Songon dia do marsogot baenonmu manjalo haroro ni angka hulahulamu. I ma na somal di na parpujon. Di masa ni pandemi on manang na tingki harorona i do langsung ulupanmu. I ma parjolo sungkunsungkun. Na paduahon, di dia do jaloonmu angka hulahula? Dang tangkas dope nangkining. Dung pe nangkining dipatorang Raja Guguk songon on ma nian ninna. Hamu do nangkin gabe mambaen konsepmu nian. Na patoluhon, on dang apala na mangigil dongan sahuta. Songon dia do ai ingkon Raja Guguk dohot Silaen do nian nangkining manjalo. Alana on ma adatna parpudi. Tontu baen sodo ulupanmu, lehonon muna na sogot tu halak i angka piso na ganjang. Bah, pasahatonmu do i. Pasahaton. Bah, urok pe on asa ni Raja Guguk dongan sahuta. Ate? Pasahatonna do da. Ima sidohononna tu hamuna. Jadi unang dang adong be. Molo didok hamu nangkin disorot di ulos na uli ma i. Sebetulna dang i. Ai adat manggarar adat nama nunga tataruhon na tutu nama sahaya. Tu inganan pada adat. Pola non ala ni situasi ni Covid dang mardalan adat. Dang adong pola di angka acara. O pasahaton ma hamu. Pas nang pe sorpi isi manjalo. Alai hamu do saguru di suhut do. Hudok nangkining lasiak na rata. Di panggilingan ulaon ni raja, tiroan ni raja suhut do na gabe panungkunan. Jadi sada jo konsepmu. Ima tambahan sian dongan sahuta, mauliate. Jadi mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami di paniroion muna. Parjolo nangkaning tarsongon di haroro ni hulahula amang nangkaning tong nami. Dung bujou hami saluhutna mulai sian ginjang annon di na ro hamu annon mangalusi dapothon hami. Las ro ma annon panguruon nami. Songon nidok ni raja ni dongan sahuta songon na gabe ni somba-somba nami dang ro hami laho manomba-nomba hamu. Alai dung ro hamu tu jolo nami tu alaman nami. Pasti disi ma pasahaton nami somba ni uhum nami. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Molo tarsongon piso na ganjang dohot sihol tu tulang songon i tu raja ni dongan sahuta. Nangkaning patolhas di tingki na papuhon ma annon tulang Raja Guguk dohot Silaen rap masuk ma raja ni dongan sahuta. Disi ma pasahat hami dung dipasahat hami dohot somba ni uhum nami baru ma papuhon ma tulang marga Sindoro dohot Silaen, Silaen baru papuhon hami. Tarsongon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Jala molo tarsongon ulos nangkaning tong do songon na borat ulos nami. Molo songon pangidoan ni apala bona suhut dison teknikna dibaen ma inna gambar. Gambar ni na tua-tua i. Di aha ma tu tulang. Baru ro ma annon pomparanna mancalang di son. Tarsongon i ma teknik ni apala pangidoan ni bona suhut di son. Pas deh, be, pas deh. Songon dua buah tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Alai i pe ala na so hea do taula songon on. Hami pe ndang boi mamutushon dia do na dumenggan teknik ni na laulau. Song pasaput-saput. Manang na pasaput-saput, ale, pala dongan tubu di son, ingkon na do, inna, on do. Pasahat ma tu tulang nami. Na pas i. Tertulupi hamu ma. Bah, maksudmu na, tertulupi ma? Tertulupi damang ma. Bah, tulang bener. Ih, suamang bener kan. Baik kamu mah sama dia mah. Nangkin hutangkupi hatami amang boru. Baru mua foto ni amang boru kena ganteng i. Pasahat ma ulos di mana? Nak kira piara biar mangema. Kamu si si daga nesa ni simpel lo. Ai, udah. Ai, do na di do. Gua rap mangema. Ompung mu do sonari. Ompung. Cuma me tutu ne bem ne. Nah, on tingki makkatai hami do waktu sungguh. Di sini, on. Atau wacana nang upasa. Isi do mangajari. Teknis masalah, songon dia do. Na lain mangajar. Jadi di Jakarta, tong do diskusi au tu angka dongan tubu, memang godang do dualisme di son, godang do perdebatan, adong na mandok, boi do i, diherbangkon tu foto na i, baru sidung i, baru ma ia dapat tu siap tangan. Bah, dang boi. Foto na i, foto bapak i. Jadi ira sokoni ma, jadi pas dongan tubu sama foto, itu sama dia tadi, nah, iro yang mau itu tubu. Nah, jadi ini loh, ompung. Jadi ama mangalusi, mangalusi sude. Pangidoan i ro ma hami Ulos Ulos dedet tua nama pelenon. Syarat na husi. Dedet tua. Borat do ulu i hami na songon 67 do. Ianggo ulos saput, i ma ulos na binoan ni tulangna manaputi bangke ni berena. Manang na binoan ni sada abang ni ina manaputi. Boha na simbolisna ma goarna. Boi do peak songon muna. Dedet tua nama. Iya lo. Peak ko mai dapung ngau peak ko. Kami beda. Unang gabe kapari, sabuton nami, da, pragolo, hami disi, songon na gajilu do hami, do. Haporseaon nami. Jadi, uli baru hamu ate. Jadi, mana itu masalah? Gagal orang. Dong na mangihut. Sesok baru humma binimu. Bisa. Humma, dapat. Zozom, zom, zom. Kita ke hamu do hombung. Tangan hombung. Isi nama nak do hombung hamu. I do, pas. Jago do, jago do habis. I do. I do. Piso na ganjang. Kata betul na i bingungku. Molo hombung i ma lamari ni halak Batak na jolo peak do i. Sian hau do dibaen i, isi baen arta-artana. Las dipodomi do sipata, baru ngenai. Isi mana denia namboru parnegeri apa? Lapatan. I na do mani puro. Molo bere monding, kuncina leat tu au, sahusi gati. Wah. Masuk do hami, nangkok do hami tu bagasmuna, mamereng hombung amangboruki, si Johan na bunjui. Mauliate, Tulang. Disukun-sukun ni tulang i. Molo tung di alamat pe hamu tulang nami, raja buku, hula-hula nami Silaen, somba hami, dan patakok kami ma. Piso na ganjang do i ma, dang hombung i ma. Mas marakku, malo mangirik. Persoalan di uhum mereka, engkel ni mana pasuda ruang, malah lagi di lapangan ni. Tergama baik maksud, jalan imot. Molo raja buku, siungkap hombung. Selain manguse, apa ra? Dosior, dosior. Belga tumba. Dong asabuta. Nah, sebenarnya maksud nami, molo boi isi pangidoan nami. Di tingki manortor hami no, disopa-sopa hamu. Uduk ma hata hamu, hata hamu. Kon na masuk itu sopa. Kalau dia pernah dikunci. Orang bikin mengaku. Berarti cuma pasatan. Jadi itulah. Cara i do. Ate boha do, ate dua tujuh, tapak do kali. Odo piharo ga, memang. Jadi, jadi. Asa gari dison, pahompu nami si Bidoni naung laho i. Di mana do meme ompu nami, ompu nami? Sipakku, di lengonku i mana? Alai ala nomor dua. Kira, ngemei di songon on. Las ma roha tadi ate. Ate lain aga. Songon na balga dua te. Jadi nggak sama nasi kopinya ada deh. Jadi oke, pasatai ma. Ya, aduh. Jadi satai ma, hamu suhut bolon, aku sungguh, mengaudi jalan di jana kita hatai sudah karantana naik dulu, taon sogot. Alai hami sian atas nama Huria Katolik, lingkungan Santo Paulus, Paroki Tebing Tinggi, mangidohon bongos tu hasuhuton bolon. Asa waktuna taba kabutuhon i pas ma taulahon. Unang adong be artina gabe mundur-mundur acara ia deh. Gabe, gabe. Nah, pangidoan na i alana. Aku terus terang manidokkon. Apalagi hari Sabtu on, gurang do kasih kita sia tenang deh.